Halo Lur, sekarang Cek Iki lagi di Pepper Lunch di Palembang Indah Mall. Samo biaso, nah, bujang Cek Iki dan mamanyo. Sekarang Cek Iki memang jarang buat konten di apo, tripod dulu, Lur. Kalo dewek, Cek Iki lagi banyak sibuk ngegawean bisnis Cek Iki, tapi Cek Iki tetep akan sharing-sharing tentang cak mano caro makan-makan murah tapi lemak. Nah, sekarang Cek Iki lagi di Pepper Lunch. Oke. Pepper Lunch Palembang Indah Mall. Kito terus Cek Iki. Cek Iki lagi pesen apo hari ini? Oke. Oke, kito terus Cek Iki. Nah, sekarang Cek Iki lagi Pepper Lunch. Kito sudah pesen tadi di depan karena ado menu yang baru untuk kawan-kawan yang pengen makan lemak tapi murah. Biso Cek Iki share samo caro, oke? Katik obat. Naik kursi, Lur, rapi, dingin, nyaman untuk kito bawa anak di sini. Yo, Cek Iki sering makan sini, tapi kan setelah jadi youtuber tu kan belum pernah buat konten sini, jadi kito buat konten sini. Oke, anak Cek Iki sikoknyo dak dibawak karena masih bocil. Nah, ini bae kito bawak. Oh. Cek Alphard ini. Oke. Hari ini Cek Iki pesen namonyo di Pepper Lunch, tipenyo beef special price pepper. Biso jugo kito lah pengennyo tanpa pepper biso. Kito bukak dulu, Lur, ini. Kito bukak dulu setua ini. Nih. Ini jadi istilahnyo apo, eh? Gaya-gaya makanan khas apo? Inggris apo Amerika? Ala-ala Amerika apo Inggris itulah. Cak-caknyo dak tau jugo Cek Iki. Kito cubo dulu. Nah, ini ado campuran dari daging slice, potong-potongnyo daging ini. Daging lembut. Nah, biso jugo ado perpaduan dari sausnyo. Ini sausnyo yang asin, gurih, dan ini saus manis. Nah, saus manis ini. Kalau ini terakhir. Nah, ini pepper, pepper, merica, merica, merica item, merica item, ye. Ya, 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 Papa. Di antara taburan ini ado daun bawang, ado daun bawang, ado jugo ini, Lur, ado jagung, eh, jagung, jagung. Biso jugo kamu ini, biso jugo request, misal dak mau, dak galak make daun bawang pacak. Ngomong be samo mbak depan. Pacak galo. Asal kamu pacak mayar, tapi kalo kamu beli dak nak mayar, marah wong. Nah, ini dagingnyo lembut, eh, lagi itu cubo. Nah, ini telok setengah mateng, biso jugo kamu pengen mateng ke, biso ngomong be. Nah, biso jugo kamu kalo kamu ngajak budak kecik, cak ngajak budak bocil ini. Nah, kamu dak perlu pake peppernyo. Beda pedes jadi. Iyo. Nah, paket ini jugo sudah kito ni ambek paket sebenernyo. Lagi Cek Iki tampilke paket. Nah, sudah dapet mi sop, sopnyo ya bening-bening cak itulah. Mirip cak apo, eh? Daun katu, daun katu. Daun katu lo, daun katu apo daun bayem itulah. Dikasih. Nah, kalo minumnyo dapet Nestea, ini biso di-refill, biso isi ulang, ye. Tapi kiro-kiro jangan kamu mawak botol, dak boleh. Jadi biso diisi, nah, refill lemak ni, rasonyo lemak asli. Nestea caro Cek Iki lah, e dak, kelakar-kelakar dikit, e dak. Nah, ini biso refill lah. Habis ini kiro-kiro kamu lah kepanasan, kepanasan apo? Aus-aus, pacak kamu nambah lagi pacak. Eh, sekali be lo nambah, e dak? Sekali be nambah. Jangan kamu nak nambah tigo kali. Maka kamu dak malu, dak apo-apolah jugo, oke. Kito cubo dulu. Daging ni. Wow, teksturnyo lembut, lembutnyo, Lur. Mantap, Lur. Nah, kamu nyingok dewek, nah. Lembut, wow, jelas, ya. Kito cubo dulu. Katik obat ni. Kito cubo dulu, Lur. Suara apo? Suara dari atas. Mirip-mirip lah, kayak apo? Slice daging yang bakar-bakaran itu, nah. Nah, itu nasi. Tak. Nah, teloknyo setengah mateng lo teloknyo. Nah, yang udah setengah mateng. Nah, ngentaknyo, nah. Wih. Yang dak galak setengah mateng yo ngomong bae samo mbaknyo agak matengke, tapi jangan mutung ngomongnyo. Kalo kamu mutung dak lemak pulo makan nikmatnyo. Nah, kito cubo jingok bagian sopnyo, eh. Sop yang setua mirip cak bayem tadi. Cak katu kito tengok. Ambek sendok dulu. Kito tengok, kito tengok. Nah, nah. Wih, kentel jugo, eh. Ni sop ni kayak dio sop-sop kaldu kayak itu, nah. Ado jugo sapo tahunyo. Katik tempe, Lur, sapo tahu tu. Ya, makanan Jepang kayak ini apo, eh? Ini kayak apo main ni, Mah? Kayak cakwe kayak itulah, eh, mungkin, eh. Jenis itulah. Caro makanan luar dulu. Oke. Ini mirip kayak ado di mano? Suki-suki tu. Sushi tu biasonyo ado jugo kayak ini. Mirip-mirip, mantap. Katik obat. Hargo ini murah, Lur, Cek Iki dapet, eh. Cek Iki makan ni be dulu. Sendok dulu, dak pacak. Cek Iki makan ni. Hargonyo murah, Lur, ini. Lagi promo. Jadi, sikok paket ini cuman kurang lebih 75.000 sampe 85.000. 85.000. Itu sudah termasuk pajak caknyo, eh. Cubo be dulu. Kalo Cek Iki lupo jugo tadi. Nah, kalo salah hargo ini. Ni hargonyo ni. Murah kan? 75, mungkin ado cas-cas untuk dimakan di tempat, ye. Nah, murah kan hargonyo? Cuman lah, dak nyampe 100 ribu. Kalo normal kan di atas 120-an ini. Oke, jadi kawan-kawan yang nak makan ini langsung pergi ke Pepper Lunch di Palembang Indah Mall, Jalan Iskandar. Pasti semua warga Palembang taulah di mano PIM ini. Dak usah tau lagi. Langsunglah ke sini, oke? Thank you. Sampai sekian, terima kasih. Jangan lupa like, subscribe, bagi-bagi link ini ke kawan-kawan, Lur. Salam dari Cek Iki. Katik obatnyo.